Mi bin baptais long 1987. Mi kamap long Katolik. Olsem Jane em i tokim pinis, dedi bilong mi, even em bilong Tench, bat taim em i kam yangpela, em i kam joinim Katolik taim em i kisim mami bilong mi. Na bilip bilong en em i strong long Katolik. Mipela nainpela, mipela i kamap long famili. Na dedi bilong mi, bikpela stori bilong en, dedi bilong mi i no bin kam long wanpela kain transport we olsem nau yumi wok long wokabaut long en, bas, bot na sip. Nogat. Dedi bilong mi, sapos bai mi go daun long baptism bilong dispela tude, bai yupela lukim ailan antap ya, em ol bin painim dedi bilong mi long. Em i bin drip long Tench Ailan, wanpela liklik ailan bilong Mussau na Emirau. Yupela i save long Pasta Leo Chambi, em sista bilong mi, em sista bilong dedi bilong mi. Na mi wanpela tasol mi bin kamaut long famili, na mi kam insait long dispela trut. Misis bilong mi, mi kisim long 1980. Mi bin kisim long 1980. Mitupela i bin stat olsem, every time when I go to church, wantaim ol pikinini, especially long taim i bin liklik, bai i kam bek bai i askim mi, "Dedi, olsem wanem, mitupela i save go long church na i no save go gut, taim Papa i no save wokabaut wantaim mitupela?" Na mi save kisim tasol ol dispela tingting, toktok bilong tupela. Na den ol i go long lotu, mi stap. Den mipela i save long Salau na Esther, tupela church member bilong taun church, tupela bilong Manus. Tupela i bin stat long wokim Baibel stadi wantaim mi. Wanpela taim mi bin slip long haus sik, mi admit, na tupela kam na tupela askim mi, "Yu akseptim Jisas?" Mi tok, "Yes." "Yu laik baptais?" "Yes." Wanpela taim mi bin senis. Mi akseptim Jisas antap long sik bed bilong mi long hospital. Yupela save long taim long Pasta Jekobek i bin kam long East New Britain na bin ranim wanpela bikpela miting long Queen Elizabeth Park long gutaim bipo i hap sori. Mi bin tok baptais long dat taim. Na mi, husat i bin baptaisim mi, wanpela pasta bilong mipela yet, nau em i no moa pasta, Nathan Mano. Nathan Mano em i bin baptaisim mi long waterfront long Rabaul. Na mi preisim God long dispela. Mi baptais, mi bin, fespela wok mi holim long liklik chapel long Nonga, na bilong long haus sik. Mi bin kamap wanpela yut lida. Na em very challenge long mi, bikos mi bin niupela, na wanpela taim Rabaul church, ol kain kain, ol narapela ol provins mipela i bin stap wantaim, na i salens tru long mi. Bat hau mipela mi stap i wokim wok, Rabaul church i kam na i askim mi, tok bai mi stap wantaim long ailan. Mipela i stap wantaim long ailan na statim dispela liklik church antap long Tanganyika. Mi preisim God long dispela. Then from there, after election, olsem Jim em i stori pinis, mipela i bin struggle. Elder, late Elder Ruben, Elder Manasa, tupela kam painim mi, mipela i bin sindaun na diskasim, tupela askim mi, yumi mas putim wanpela liklik church. Na tupela i bin askim mi, na tupela askim mi, na tokim mi olsem, na mipela putim sampela hap long hia, na mi tok, "Nogat. Yumi go statim long taun." Na mipela i go, Elder, late Elder Ruben Tade i bin givim mi dispela hap, na mipela i statim church long taun, nau olsem mama church. Planti long mipela, wen mipela i statim church, ol i slip pinis. Only mi en Elder Manasa i stap. Na dispela nau narapela ol church. From your elders. So yumi tenkyu long dispela. Yu no gat plan stori, yupela save olsem mi kam en mi with tears of joy. Na yumi sindaun insait long church. Na mi amamas olsem, mama church, yu no bin save lusim mipela. Yu trenim mipela, lukautim mipela, wantaim ol narapela ples. Na nau wanpela pikinini bilong mama church, nau em bai em i give away nau. Na mipela bai i stap olsem, mipela i no distant long mipela, bat na mipela bai i stil wok wantaim. Sem tupela mama church long sait long Tabu i no lain olsem, na mipela bai wok. Na mi tok tenkyu long ol dispela. Mi preisim God, bikos papa bilong mi taim em i bin, dedi bilong mi em i bin no laik tru long lotu kam insait. Ol lain bilong en long ples bilong em save kam na wokim Baibel stadi na traim toktok, em i save rausim ol. Em i wanpela hatman tru. Na taim em i sik na i slip long sik bed bilong en, em nau i bin stat kam bek, tingting, em i bin stat prea, na samhau em i lusim laip bilong en. Tenkyu, mi no gat wan samting long tokim. Tenkyu, na God bless you.